Malaba, Lira. Malaba, Lira, Gulu. Sit. Busia. Busia ya Malaba. Busia, Tororo. Busia, Tororo, Gulu, Soroti. Gulu. Lira, Gulu, West Nile. Pakwach. Standard gauge railway begins. Pe standard gauge. Busia, Malaba, Tororo, Malaba, Tororo, Soroti, Lira, Gulu, West Nile, meter gauge railway work begins. Busia. Mombasa, Kisumu, Busia, Tororo. Mombasa, Kisumu. Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, Malaba, Tororo, Soroti, Lira, Gulu, West Nile, meter gauge railway work begins. Brother, the other section is working. This section is broken. The other section is working from Nairobi to Malaba is working. Nairobi to Malaba. From Tororo. From Malaba, okay, from Malaba to Tororo. To Northern. No, to North. Greater North. From Malaba to Lira. So, koketi rehabilitation of Malaba, Tororo, Soroti, Lira, Gulu, meter gauge railway line begins.